السلام علیکم دوستو، عباس سواگ حاضر خدمت ہے۔ تساں ݙیہدے پئے وے عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ۔ دوستو، پچھلی ویڈیو دے وچ میں ظاہر کیتا ہئی کہ سارے غریب جیڑھے ہن، ایہ پروموٹ کیوں نہیں تھیندے پئے؟ انہاں دی پروموشن دے حوالے نال، انہاں دی ترقی دے حوالے نال میں کجھ ڳالھیں کیتیاں۔ اڄ میں مڈل کلاس طبقے نال مخاطب ہاں کہ سارا مڈل کلاس ہمیشہ مڈل کلاس کیوں رہ ویندا ہے یا لوئر کلاس وچ کیوں لڳا ویندا، اتلی کلاس وچ، ہائر کلاس وچ کیوں نہیں ویندا؟ دوستو، ساریاں توں پہلے جیڑھے ویلے وی، میں خود مڈل کلاس دا آدمی ہاں، جیڑھے ویلے وی بازار دے وچ، شہر دے وچ، روڈ تے او کوئی چیز ݙیکھسن، کوئی اچھی چیز ݙیکھسن، جیڑھی انہاں دے دل کوں بھاسی، مثلاً کوئی کار ݙیکھسن، سوک ݙیکھسن، گرینڈی ݙیکھسن، ہونڈا دی کوئی ہور کار ݙیکھسن، کیا ݙیکھسن، انہاں دے فوراً دل اچ ہک خواہش پیدا تھیسی، کاش اے ساݙے کول ہووے۔ خواہش کرݨا بہت اچھی بات ہے، اے تہاݙی وش ہووݨی چاہیدی ہے کہ اے چیز میرے کول ہووے۔ ہک سیکنڈ دے بعد انہاں دے دماغ اچ رپلائی آسی کہ میں تاں اے نہ گھن سکدا۔ میں اے کیویں گھن سکدا؟ اے میرے واسطے ممکن کوئی نہیں۔ جیڑھے ویلے وی تہاݙا دماغ ایں ڳالھ کوں تسلیم ہی نہیں کریندا پیا کہ میں اے گھن سکدا، اتھاں آ کے تہاݙی فنانشل ڈیتھ تھی ویندی ہے، تہاݙی ترقی رک ویندی ہے۔ دوستو، اگر تساں ایں ڳالھ تے آؤ کہ میں نہ گھن سکدا، تاں ختم کہاݨی، باب کلوز، تہاݙی خواہش اتھاں ہی ختم۔ ہاں، اگر تساں آکھو کہ میں کیویں گھن سکدا، خدا دی ذات تہاݙے ذہن دے دریچے کھول ݙیسی۔ ہزارہا رستے نکل آسن۔ یار اے میں گھنݨی ہے، میں کیویں گھنݨی ہے؟ یار اے میکوں گھنݨی چاہیدی ہے۔ بندہ سٹرگل کریسی، اللہ پاک سبب پیدا کریسی، اور ہک ݙینہہ او بندہ اوہیں کار دے اتے، اوہیں چیز دے اتے، اوہیں گھر دے وچ او رہندا پیا ہوسی، جیندی او ڈیزائر کیتی ہئی، جیندی او خواہش کیتی ہئی۔ ہک ریسرچ دے وچ ہک بندے نے آکھیا ہے کہ دنیا دا سب توں مشکل کم ہے مڈل کلاس لوگاں کوں کہیں کم واسطے قائل کرݨا۔ پچھا ڳیا کہ او کیوں، او کیویں ہے؟ تاں انہاں دا جیڑھا رپلائی ہے، او بڑا زبردست ہے۔ انہاں آکھیا ہے کہ اگر تساں انہاں کوں پیسے ݙیو، تاں او سمجھدے نیں خیرات ہے۔ اگر تساں انہاں کوں پیسے ݙیو، او آہدے نہیں، اساں نہیں گھندے، اے خیرات ہے۔ اگر تساں انہاں کوں آکھو کہ کوئی وݙا کم کرݨا ہے، او آہدے نہیں، ساݙے کول اتنے پیسے کونی۔ اگر تساں انہاں کوں آہدے ہو کہ یار، اے چھوٹا کم کروں چا، او آہدے نہیں، کمپٹیشن بہت زیادہ ہے، چھوٹا کم وی اساں نہیں کر سکدے۔ وت اساں انہاں کوں آکھسوں کہ نواں کاروبار ہے یار، انہیں تے تھوڑے جیہے پیسے لاؤں چا۔ او آہدے نواں کاروبار ہے، پتہ نہیں چلے، پتہ نہیں نہ چلے۔ اے ریسٹرکشنز ہن ساݙے ذہن وچ۔ اے مڈل کلاس لوگاں دا فالٹ ہے۔ کمپٹیشن وچ آؤ، اپݨے آپ کوں ذہنی طور تے تیار کرو۔ ہݨ میں تہاکوں دوستو ایسا فارمولا ݙیندا پیاں، جیڑھے چار کم تساں اگر زندگی دے وچ چار یا پنج کم کر گھدے، میں یقین نال آہداں کہ مڈل کلاس کوں ایلیٹ کلاس وچ ونڄݨ تے بالکل وقت نہ لڳسی۔ اڄ دا جیڑھا پہلا ایہو ہے کہ اپݨے کیریئر کوں بہوں جلدی سٹارٹ کرو، جتنا جلدی تھی سڳے، 15 سال، 17 سال، 18 سال، جتنا جلدی کریسو، اتنا جلدی کامیابی حاصل کریسو، اتنی جلدی سکسیس حاصل کریسو۔ مثال دے طور تے ہک ڈرائیور ہے، اوں 10 سال دی عمر وچ ڈرائیوری سکھی ہے یا 15 سال دی عمر وچ ڈرائیوری سکھی ہے، حد اوں 20 سال دی عمر وچ ڈرائیوری سکھی ہے، اور او 80 سال زندہ رہے، تاں دوستو، اوں 60 سال انجوائے کیتا ہے اپݨی ڈرائیوری۔ زندگی ٻہوں لمبی ہے، کوئی پتہ نہیں کتنی ہے، لیکن جتنا جلدی کم سٹارٹ کریسو، جتنا جلدی کم شروع کریسو، اللہ پاک اوویں اوویں کامیابیاں دے رستے تہاݙے واسطے کھلیندا آسی۔ کم جلدی توں جلدی شروع کرو۔ اڄ دا جیڑھا ݙوجھا اہم ٹاپک، اہم ڳالھ ہے جیڑھی تساں ذہن وچ رکھݨی ہے، فیل تھی ونڄو۔ فیل تھیوݨا کوئی عیب نہیں۔ کیپ موونگ، ٹردے رہو۔ ولا ولا فیل تھیوو، ولا ولا کم کوں کرو۔ ہک ݙینہہ ہوسی تساں ضرور کامیاب تھی ویسو۔ دوستو، جیڑھا تریجا ہے کہ جیڑھا سکسیس دا تریجا رول ہے دنیا دا، کہ اپݨے آپ کوں ایجوکیٹ کرو، اپݨے آپ کوں سکھاؤ۔ جتنا تھی سکے سٹرگل کرو، محنت کرو، سکھو، کتاباں پڑھو، ریسرچ کرو، مختلف بزنس میناں دیاں کہاݨیاں پڑھو، فلاݨا کیویں امیر تھیا، فلاݨا کیویں امیر تھیا۔ جیڑھے ویلے تساں مڈل کلاس وچوں نکلدے ہو، تساں ایک ذہن تے سوار کرو کہ اساں ساری زندگی مڈل کلاس نہیں رہوݨا، اساں ایلیٹ کلاس وچ وینے وینے، اساں اپر کلاس وچ وینے وینے۔ تے انشاءاللہ کوئی دنیا دی چیز تہاکوں روک نہیں سکدی۔ اوندے واسطے تہاݙا ایجوکیٹ ہووݨا، ویل ایجوکیٹ ہووݨا بہت ضروری ہے۔ تربیت یافتہ ہووݨا انتہائی ضروری ہے۔ دوستو، جیڑھی چوتھی ڳالھ ہے جیڑھی ساکوں کھا ڳئی ہے، خاص طور تے سارے سرائیکی وسیب کوں، ساݙے ایں وسبے کوں کھا ڳئی ہے، او ہے سوشل لائف، معاشرتی زندگی۔ بھائی، قربانیاں ݙیو، اپݨی سوشل لائف دیاں قربانیاں ݙیو۔ کوئی ڳالھ نہیں، وقت آسی، ساریاں چیزاں مینج کر گھنسوں۔ سارا سارا ݙینہہ لوگاں دے کم بھڄدے ودن، ایݙو آندے پئن، ایݙے ویندے پئن۔ سارا ݙینہہ سوشل لائف ہے، سارا ݙینہہ ٻیٹھن، ہماچے دے اتے ڳپاں لڳدیاں پئین، چاہ پیویندی پئی ہے، ٻیٹھن مڈل کلاس لوگ۔ بھائی، خدارا، انہاں چیزاں چوں نکل آؤ۔ ایہ تہاکوں قربانی ݙیوݨی پوسی ہک ݙیہاڑے۔ سوشل لائف کوں تھوڑا جہا سیکریفائی کرو، تھوڑا جہا کم کرو، ایکوں گھٹاؤ۔ او وقت اپݨی فیملی کوں ݙیو، اپݨے دوستاں کوں، ایہاں کوں، اپݨے بزنس کوں ݙیو۔ اگر تساں 8 گھنٹے کم کریندے وے، 10 گھنٹے کرو، 10 کریندے وے، 12 گھنٹے کرو، 12 کریندے وے، 14 گھنٹے کرو، باقی ٹائم اپݨی فیملی کوں ݙیو۔ دوستو، اڄ دا جیڑھا پنجواں ہے، او بہت ضروری ہے، اوکوں ذہن نشین کر گھنو کہ ہمیشہ کامیاب لوگاں نال ٹچ رہو۔ کامیاب لوگاں نال ٻہو، انہاں نال اٹھو، انہاں نال اپݨے مراسم ودھاؤ۔ بائی آل مین، ہر قیمت دے وچ تساں کامیاب لوگاں دے نال اٹھݨا ہے، ٻاہوݨا ہے، انہاں کولوں ٹپس پچھݨے ہن، انہاں دی لائف دے بارے ڄاݨݨا ہے، او کے کریندن، کے نہیں کریندے، او کتنے گھنٹے کم کریندن، او کیڑھی لیول دا کم کریندن۔ دوستو، اگر تساں انہاں پنج ڳالھیں توں کہیں ہک ڳالھ تے وی عمل کر گھدا، انشاءاللہ میں یقین نال آہداں کہ تساں ضرور مڈل کلاس دے وچوں نکل کے اپر کلاس وچ لڳے ویسو۔ اگر میری ڳالھیں چنڳیاں لڳن، اپݨے دوست اور فیملی ممبر نال ضرور شیئر کرائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔